ንሴብሖ ለእግዚአብሔር ስቡሐ ዘተሰብሐ፣ ፈረሰ ወመስተፅዕነ ወረወ ውስተ ባሕር። ረዳእየ ወመሰውረ ኮነኒ ለአድኅኖትየ። ውእቱ አምላኪየ እሴብሖ፣ አምላከ አቡየ ወአሌዕሎ። እግዚአብሔር ይቀጠቅጥ ጸብአ ወእግዚአብሔር ስሙ። ሰረገላቲሁ ለፈርዖን ወሰራዊቶ ወረወ ውስተ ባሕር። ኅሩያነ ወመስተፅዕናነ በመሥልስት ወተሰጥሙ ውስተ ባሕረ ኤርትራ፣ ወደፈኖሙ ማዕበል ወተሰጥሙ ውስተ ቀላይ ከመ እብን። የማንከ እግዚኦ ተሰብሐ በኃይል፣ የማነ እዴከ እግዚኦ ሠረወቶሙ ለፀር፣ ወበብዝኃ ስብሐቲከ ቀጥቀጥኮሙ ለጸላእትከ። ፈኖከ መዓተከ ወበልዖሙ ከመ ብርዕ፣ ወበመንፈሰ መዓትከ ቆመ ማይ፣ ወጠግዐ ከመ አረፍት ማይ፣ ወረግዐ ማዕበል በማእከለ ባሕር። ወይቤ ጸላኢ ዴግንየ እእኅዞሙ። እትካፈል ምህርካ ወአጸግባ ለነፍስየ። እቀትል በመጥባሕትየ ወእኴንን በእዴየ። ፈኖከ መንፈሰከ ወደፈኖሙ ባሕር፣ ወተሰጥሙ ከመ ዐረር ውስተ ማይ ብዙኅ። መኑ ይመስለከ እምነ አማልክት እግዚኦ፣ ወመኑ ከማከ ስቡሕ በውስተ ቅዱሳን። መንክር ስብሐቲከ ዘትገብር መድምመ። ሰፋሕከ የማነከ ወውኅጠቶሙ ምድር፣ ወመራሕኮሙ ለሕዝብከ ለእለ ቤዘውከ፣ ወአስተፍሣሕከ በኃይልከ ተረፈ መቅደስከ። ሰምዑ አሕዛብ ወተምዑ፣ ወአኀዞሙ ማሕምም ለእለ ይነብሩ ፍልስጥኤም። ወውእተ አሚረ መምዑ መሳፍንተ ኤዶም፣ ወአኀዞሙ ረዓድ ለመላእክተ ሞዓብ፣ ወተመስዉ ኵሎሙ እለ ይነብሩ ከነዓን፣ ወአኀዞሙ ፍርሃት ወረዓድ። ኃይለ መዝራዕትከ ጸንዐ እምኰኵሕ እስከ የኀልፉ ሕዝብከ እግዚኦ፣ እስከ የኀልፉ ሕዝብከ ዝንቱ ዘቤዘውከ፣ ወሰድኮሙ ወተከልኮሙ ውስተ ደብረ መቅደስከ፣ ውስተ ድልው ማኅደርከ እግዚኦ ዘገበርከ። ቅዱስ እግዚአብሔር ዘአስተዳለዋ እደዊከ። ይነግሥ እግዚአብሔር ለዓለመ ዓለም ወዓዲ። እስመ ቦአ ሰረገላቲሁ ለፈርዖን ምስለ አፍራሲሁ ወመስተፅዕናን ውስተ ባሕር። ወአስተጋብአ እግዚአብሔር ላዕሌሆሙ ማየ ባሕር፣ ወደቂቀ እስራኤልሰ ኀለፉ እንተ የብስ ማእከለ ባሕር። ማይሰ ሎሙ አረፍት በይምን ወአረፍት በፅግም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ነቢያት 2። አጽምእ ሰማይ ወእንግርከ፣ ወትስማዕ ምድር ቃለ አፉየ፣ ወትሰፈዎ ከመ ዝናም ለነገርየ፣ ወይረድ ከመ ጠል ነቢብየ፣ ወከመ ዝናም ውስተ ገራህት፣ ወከመ ጊሜ ውስተ ፀምር። እስመ ስመ እግዚአብሔር ጸዋዕኩ። ሀቡ ዕበየ ለአምላክነ፣ ሀቡ ዕበየ ለአምላክነ። እግዚአብሔር ጻድቅ በምግባሩ ወርቱዕ ኵሉ ፍናዊሁ። እግዚአብሔር ጻድቅ ወአልቦ ዐመፃ፣ ጻድቅ ወኄር እግዚአብሔር። አበሱ ወአኮ ሎቱ ትውልድ ርኩሳን፣ ትውልደ ርኩሳን ይላል። ትውልድ ዕሉት ወግፍትዕት። ከመዝኑ ተዐስይዎ ለእግዚአብሔር፣ ዝ ሕዝብ አብድ ወአኮ ጠቢብ። አኮኑ ዝንቱ አብ ፈጠረከ፣ ፈጠረከሂ ወገብረከ። ተዘከር መዋዕለ ትካት ወሐሊ ዓመተ ለትውልደ ትውልድ። ተሰአሎ ለአቡከ ወይነግረከ ወለሊቃውንቲከ ይዜንዉከ። አመ ከፈሎሙ ልዑል ለአሕዛብ ወዘከመ ዘርኦሙ ለደቂቀ አዳም፣ ሠርዖሙ ለአሕዛብ በበደወሎሙ ወበበኍልቆሙ ለመላእክተ እግዚአብሔር። ወኮነ ያዕቆብ መክፈልተ ሕዝቡ ለእግዚአብሔር ወእስራኤልኒ ሐብለ ርስቱ። ወአጽገቦሙ በምድረ ገዳም በብሔረ ጽምእ ወሃፍ በብሔረ በድው። መገቦሙ ወመርሖሙ ወዐቀቦሙ ከመ ብንተ ዓይን። ወከመ ንስር ዘያስተጋብእ እጐሊሁ በታሕተ ክነፊሁ ወከመ የሐቅፍ እጐሊሁ በገበዋቲሁ ወሐዘሎሙ በክነፊሁ ወጾሮሙ በእንግድዓሁ። እግዚአብሔር ባሕቲቱ መርሖሙ ወአልቦ ምስሌሆሙ አምላክ ነኪር። ወአዕረጎሙ ዲበ ኃይለ ምድር ወሴሰዮሙ እክለ ገራውህ ወሐፀኖሙ በመዓር እምኰኵሕ በቅብእ እምእብን ጽንዕት። በቅብአ እጐልት ወበሐሊበ በግዕ ምስለ መቁዓለ ጠሊ ወላህም እጕለ አልህምት ወአባግዕ ምስለ ቄቅሐ ስርናይ ወደመ አስካል ሰትዩ ወይነ። በልዐ ያዕቆብ ወጸግበ ከረዮ ጽጋብ ለምንዙህ ሰብሐ ወገዝፈ ወርሕበ። ኀደጎ ለእግዚአብሔር ፈጣሪሁ ወርሕቀ እምእግዚአብሔር ሕይወቱ። ወወሐኩኒ በዝ ነኪር ወአምረሩኒ በርኵሶሙ። ሦዑ ለአጋንንት ወአኮ ለእግዚአብሔር ለአማልክት እለ ኢየአምሩ ለአማልክተ ግብት እለ ኢይበቍዑ ወእለ ኢየአምሩ አበዊሆሙ። ኀደጎ ለእግዚአብሔር ዘወለደከ ወረሳዕኮ ለእግዚአብሔር ዘሐፀነከ። ወርእየ እግዚአብሔር ወቀንአ ወተምዐ መዓተ ላዕለ ደቂቆሙ ወአዋልዲሆሙ። ወይቤ እመይጥ ገጽየ እምኔሆሙ ወእርእዮሙ ዘይከውኑ በደኃሪቶሙ። እስመ ውሉድ ዐላውያን እሙንቱ ውሉድ እለ አልቦሙ ሃይማኖት። እሙንቱሰ አቅንኡኒ በዘኢኮነ አምላክ ወአምዕዑኒ በአማልክቲሆሙ። ወአነ አቀንኦሙ በዘኢኮነ ሕዝብ ወአምዕዖሙ በሕዝብ በዘኢይሌብዉ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ነቢያት ሠለስቱ ወይም ሣልስ። እስመ እሳት ትነድድ እመዓትየ ወታውዒ እስከ ሲኦል ታሕተ ወትበልዓ ለምድር ወለኵሉ ፍሬሃ ወያድለቀልቅ ኵሉ መሠረታተ አድባር። ወአስተጋብእ ላዕሌሆሙ እኩየ ወአኀልቅ አሕፃየ በላዕሌሆሙ። ወየኀልቁ በረኃብ ወይከውኑ መብልዐ ለአዕዋፈ ሰማይ ወይደክም ጽንዖሙ። ወእፌኑ ላዕሌሆሙ ስነነ አራዊተ ምድር ምስለ ሕምዝ ከመ ይጕየዩ እምድር። በአፍአ ያጸምቶሙ መጥባሕት ለውሉዶሙ ወውስተ አብያቲሆሙ ድንጋፄ ለወራዙቶሙ ምስለ ደናግሊሆሙ ለሕፃናቲሆሙ ምስለ አእሩጊሆሙ። ወእቤ ከመ እዝርዎሙ ወእስዐር እምድር ዝክሮሙ ወእምእጓለ እመሕያው። በመዓት ጸረ ኮኑኒ ከመ ኢይትዐበዩ ጸር ይሉታል። ወኢይበሉ እዴነ ጸንዐት አኮኑ እግዚአብሔር ዘገብሮ ለዝ ኵሉ። እስመ ሕዝብ ሕጉላነ ምክር እሙንቱ አልቦሙ ምልህ ወኢሃይማኖት። ወኢሐለይዎ ከመ ያእምርዎ ለዝንቱ ወኢየአምርዎ በመዋዕል ዘይመጽእ። እፎ ያነትዖሙ አሐዱ ለ1000 ወክልኤቱ ይሰድድዎሙ ለ10000። እስመ እግዚአብሔር ፈደዮሙ። ይቅርታ፣ እስመ እግዚአብሔር ፈደዮሙ ወአምላክነሂ አግብኦሙ። እስመ ኢኮነ አምላክነ ከመ አማልክቲሆሙ ጸርነሰ አብዳን። እስመ ከመ ዐጸደ ወይነ ሰዶም ዐጸደ ወይኖሙ ወሐረጎሙኒ እምነ ገሞራ ወአስካሎሙኒ አስካለ ሐሞት ወቀምሖሙኒ መሪር። መሪር ይላል። ሕምዘ አርዌ ምድር ወይኖሙ ሕምዘ አፍዖት ዘይቀትል። አኮኑ ዝንቱ ትእዛዝ ዘእምኀቤየ ውእቱ ወተኀትሙ ውስተ መዛግብትየ። በዕለተ ኵነኔ እትቤቀሎሙ ወበጊዜ ይድኅፅ እግሮሙ። እስመ ቀርበ ዕለተ ኍልቆሙ እስመ በጽሐ ድልው ውእቱ ለክሙ። እስመ ይኴንን እግዚአብሔር ሕዝቦ ወይትናበብ በእንተ አግብርቲሁ። እስመ ርእዮሙ ከመ ተመስዉ ወኀልቁ ወተዘንጐጉ በኀበ ሀለዉ ወሶበ ሰርሑ ይቤ እግዚአብሔር። አይቴ እሙንቱ አማልክቲክሙ እለ ትትዌከሉ ቦሙ ወእለ ትበልዑ መሣብሕተ መሥዋዕቶሙ ወትሰትዩ ወይነ ሞጻሕቶሙ። ይትነሥኡኬ ወይርድኡክሙ ወይኩንክሙ መድኃኒየክሙ፤ መድኃኒክሙም ይላል። አእምሩ አእምሩ ከመ አነ ውእቱ እግዚአብሔር አልቦ ባዕድ አምላክ ዘእንበሌየ። አነ እቀትል ወአሐዩ እቀሥፍሂ ወእሣሀል ወአልቦ ዘያመሥጥ እምእዴየ። እስመ አሌዕል ውስተ ሰማይ እዴየ እምሕል በየማንየ ወእብል ሕያው አነ ለዓለም። ወአበልኃ ከመ መብረቅ ለመጥባሕትየ ወትቀውም እዴየ በኵነኔየ። ወእትፈደዮሙ በቀለ ለፀርየ ወእትቤቀሎሙ ለጸላእትየ። ወአሰክሮን በደሞሙ ለአሕፃየ ወትበልዕ ሥጋሆሙ መጥባሕትየ እምደመ ቅቱላን ወፂውዋን አርእስተ መላእክተ ፀር። ይትፌሥሓ ኵሎን ሰማያት ኅቡረ ወይሰግዱ ሎቱ ኵሎሙ መላእክተ እግዚአብሔር። ወይትፌሥሑ ሕዝብ ምስለ ሕዘቢሆሙ ወይብሉ ኵሎሙ ውሉደ እግዚአብሔር ጽኑዕ ውእቱ። እስመ ይትቤቀል ደመ ደቂቁ ይትቤቀል ወይትፈደይ በቀለ ለፀሩ ወይትቤቀሎሙ ለጸላእቱ። ወያነጽሕ እግዚአብሔር ምድረ ለሕዝቡ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 4። ጸንዐ ልብየ በእግዚአብሔር ወተለዐለ ቀርንየ በአምላኪየ ወመድኃኒየ። ወርኅበ አፉየ ዲበ ጸላእትየ ወተፈሣሕኩ በአድኅኖትከ። እስመ አልቦ ቅዱስ ከመ እግዚአብሔር ወአልቦ ጻድቅ ከመ አምላክነ ወአልቦ ቅዱስ ዘእንበሌከ እግዚኦ። ኢትትመክሑ ወኢትንብቡ ዐቢያተ ወኢይፃእ ዐቢይ ነገር እምአፉክሙ። እስመ እግዚአብሔር አምላክ ማእምር ውእቱ። እግዚአብሔር አስተዳለወ መንበሮ። አድከመ ቀስተ ኃያላን ወአቅነቶሙ ኃይለ ለድኩማን። ጽጉባነ እክል ርኅቡ ወርኁባን ጸግቡ። እስመ መካን ወለደት ሰብዐተ ወወላድሰ ስእነት ወሊደ። እግዚአብሔር ይቀትል ወያሐዩ ያወርድሂ ውስተ ሲኦል ወያዐርግ። እግዚአብሔር ያነዲ ወያብዕል ያኀስርሂ ወያከብር። ዘያነሥኦ እምድር ለነዳይ ወያሌዕሎ እመሬት ለምስኪን። ከመ ያንብሮ ምስለ ዐበይተ ሕዝቡ ወያወርሶ መንበረ ክብር። ወይሁቦ ጸሎቶ ለዘጸለየ ወባረከ ዓመተ ጻድቃኑ። እስመ ኢኮነ ጽኑዐ ኃይለ ሰብእ እግዚአብሔር ያደክሞሙ ለፀሩ። እግዚአብሔር ባሕቲቱ ቅዱስ። ኢይትመካሕ ጠቢብ በጥበቡ ኢይትመካሕ ኃያል በኃይሉ ኢይትመካሕ ባዕል በብዕሉ። ዘሰ ይትሜካሕ በዝ ለይትመካሕ፤ ዘሰ ይትሜካሕ በዝ ለይትመካሕም ይላል። ይህ የድጓ ቤቱ ነው። በአእምሮ ወበለብዎ እግዚአብሔር በገቢረ ፍትሕ ወርትዕ በማእከለ ምድር። እግዚአብሔር ዐርገ ውስተ ሰማያት አንጐድጐደ፣ ወውእቱ ጻድቅ ይኴንን እስከ አጽናፈ ምድር፣ ወይሁቦሙ ኃይለ ለነገሥትነ፣ ወያሌዕል ቀርነ መሲሑ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መኃልይ 5 ወይም ጸሎተ ሕዝቅያስ። አንሰ እቤ በኑኀ መዋዕልየ ውስተ አናቅጸ ሲኦል ኀደጉ ዘተርፈ ዓመትየ፣ ወእቤ ኢይሬኢ ሰብአ እምአዝማድየ፣ ወኀጐልኩ ዘተርፈ ሕይወትየ፣ ወፅአት ወኀለፈት እምኔየ፣ ከመ ዘየኀድር ወይተክል ደብተራሁ፣ ከማሁ ኮነት ነፍስየ በላዕሌየ፣ ወከመ ዕጡፈ ፀምር ዘአልጸቀ ይግምድዎ፣ ወውእተ አሚረ ተሀወኩ ከመ አንበሳ እስከ ይጸብሕ፣ ከማሁ ተቀጥቀጣኒ አዕጽምትየ፣ አኀዘኒ እምነግህ እስከ ሰርክ። ወከመ አድገ መረብ ከማሁ እነቁ፣ ወከመ ርግብ እነብብ፣ ደክማ አዕይንትየ ወስእንኩ ነጽሮ ኀበ እግዚአብሔር ሰማየ። ተሣሀለኒ ወአእትት ሕማማ ለነፍስየ፣ እግዚኦ በእንቲአሃ እቤለከ፣ ወአንሣእካ ለነፍስየ፣ ተፈሣሕኩ ወሐየውኩ፣ ወተሣሀልካ ለነፍስየ ከመ ኢትትሐጐል፣ ወገደፍከ ድኅሬየ ኵሎ ኃጢአትየ። እስመ አኮ እለ ውስተ ሲኦል ዘይሴብሑከ፣ ወአኮ እለ ይመውቱ ዘይባርኩከ፣ ወኢይሴፈዉ ሣህለከ እለ ውስተ ሲኦል። ሕያዋን ክመ ይባርኩከ ከመ አነ ይእዜ፣ ዛቲ ተግሣጽ ትኩነኒ እምዮም እግዚኦ፣ እነግር ጽድቀከ በዳኅናየ፣ ወትረ እሴብሐከ ወእዜምር ለከ በኵሉ መዋዕለ ሕይወትየ በቅድመ ቤተ እግዚአብሔር። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ነቢያት 6 ወይም ጸሎተ ምናሴ ነቢይ። እግዚኦ አኀዜ ኵሉ ዓለም አምላኮሙ ለአበዊነ ለአብርሃም ወለይስሐቅ ወለያዕቆብ ወለኵሉ ፍሬሆሙ ለጻድቃን፣ ዘገበርከ ሰማየ ወምድረ ምስለ ኵሉ ዓለሞሙ፣ ዘገሠጽካ ለባሕር በቃለ ትእዛዝከ፣ ዘዐጸውከ ቀላያተ ወኀተምከ ግሩመ፣ ውእቱኒ በስቡሕ ስምከ፣ ዘኵሉ ይርዕድ ወያድለቀልቅ እምቅድመ ገጸ ኃይልከ፣ እስመ አልቦ ጽንፍ ለዕበየ ስብሐቲከ፣ ግሩም መቅሠፍተ መዓትከ ላዕለ ኃጥአን፣ አልቦ ኍልቍ ወአልቦ መስፈርት ለሣህለ ትእዛዝከ። እስመ አንተ እግዚአብሔር ባሕቲትከ ልዑል፣ መሐሪ ርሑቀ መዓት ወብዙኀ ሣህል ወመስተመይጥ ላዕለ ጌጋዮሙ ለእጓለ እመሕያው። ይእዜኒ እግዚኦ አምላኮሙ ለጻድቃን፣ እስመ አኮ ለጻድቅ ዘገበርኮ ለንስሓ፣ አኮ ለአብርሃም ወለይስሐቅ ወለያዕቆብ እለ ኢአበሱ ለከ፣ አላ ተመየጥ ንስሓ ዚአየ ለኃጥእ። እስመ አበስኩ እምኍልቈ ኆጻ ባሕር ወብዙኅ ኃጢአትየ፣ አኮ ድልወት ሊተ አንቃዕዱ ወእርአይ ኑኆ ለሰማይ እምብዝኀ ጌጋይየ። ሰራሕኩ በመዋቅሕተ ሐጺን ከመ እስሐታ ለነፍስየ እምኃጢአትየ፣ ወበዝየኒ ኢተስሕትኩ፣ እስመ ወሐኩ መዓተከ ወእኩየኒ በቅድሜከ ገበርኩ፣ እንዘ አዐቅብ ከንቶ ወአበዝኅ ዘኢይበቍዐኒ። ወይእዜኒ እሰግድ በብረከ ልብየ እንዘ እስእል ምሕረተ ዚአከ። አበስኩ እግዚኦ አበስኩ ወኃጢአትየኒ እትአመን። እትመሀለል ወእስእለከ፣ ተሣሀለኒ እግዚኦ ተሣሀለኒ ወኢትመጥወኒ ለኃጢአትየ፣ ወለዓለምሰ ኢትዕቀብ ሊተ እከይየ፣ ወኢትትበቀለኒ በማዕምቅቲሃ ለምድር። አንተ እግዚኦ አምላኮሙ ለእለ ይኔስሑ፣ ያስተርኢ ኂሩትከ በላዕሌየ ከመ እንዘ አኮ ድልወት ሊተ አድኀንከኒ በብዝኀ ሣህልከ። እሴብሐከ በኵሉ ወበኵሉ መዋዕለ ሕይወትየ፣ እስመ ኪያከ ይሴብሑ ኵሉ ኃይለ ሰማያት፣ ወለከ ስብሐት ለዓለም አሜን። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ነቢያት 7 ወይም ጸሎተ ዮናስ። ጸራኅኩ በምንዳቤ ኀበ እግዚአብሔር አምላኪየ ወሰምዐኒ በውስተ ከርሠ ሲኦል ወሰምዐኒ ቃልየ፣ ወገደፈኒ ውስተ ማዕምቀ ልበ ባሕር ወአፍላግኒ ዐገቱኒ፣ ኵሉ ማዕበልከ ወሞገድከ እንተ ላዕሌየ ኀለፈ። ወእቤ ተሐጐልኩኑ እንጋ እምቅድመ አዕይንቲከ። ሀሎኩኑ እርአይ ጽርሐ መቅደስከ። አኅዘዘኒ ማይ እስከ ነፍስየ ወቀላይኒ መልአኒ። ናሁ ርእስየ ውስተ ጥንቃቃተ ደብር፣ ወወረድኩ ውስተ ምድር ከመ መልሕቅ ታሕተ። ትዕርግ ሕይወትየ ዘእንበለ ሙስና ኀቤከ እግዚኦ አምላኪየ። ሶበ ኀልቀት ነፍስየ ተዘከርክዎ ለእግዚአብሔር፣ ትብጻሕ ጸሎትየ ቅድሜከ ጽርሐ መቅደስከ። እለሰ ዐቀቡ ከንቶ ወሐሰተ ገደፉ ሣህሎሙ። አንሰ ምስለ ቃለ ስብሐት በተጋንዮ እሠውዕ ለከ። መጠነ ጸለይኩ በሕይወትየ አዐስዮ ለእግዚአብሔር። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ነቢያት 8 ወይም ጸሎተ ዳንኤል ነቢይ። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ እኩት ወስቡሕ ስምከ ለዓለም። እስመ ጻድቅ አንተ በኵሉ ዘአምጻእከ ላዕሌነ። እሙን ኵሉ ግብርከ ወርቱዕ ኵሉ ፍናዊከ ወጽድቅ ኵሉ ኵነኔከ። ወገበርከ ፍትሐ ወርትዐ በኵሉ ዘገበርከ ለነ። ወዲበ ሀገረ አበዊነ ኢየሩሳሌም ቅድስት እስመ በኵነኔ ጽድቅከ አምጻእከ ዘኵሎ በእንተ ኃጢአትነ። እስመ አበስነ ወጌገይነ ዘኀደግናከ፣ ዐመፅነ በኵሉ ወኢሰማዕነ ትእዛዘከ፣ ኢዐቀብነ ወኢገበርነ በከመ አዘዝከነ፣ ከመ ይኩን ሠናየ ላዕሌነ። ኵሎ ዘአምጻእከ ላዕሌነ ወኵሎ ዘገበርከ ዲቤነ በኵነኔ ጽድቅከ ገበርከ። ወመጠውከነ ውስተ እደ ፀርነ ኃጥኣን ወዐላውያን እለ ርሑቃን ወግሑሣን እምኔከ። ወንጉሥ ዐማፂ ወእኩይ እምኵሉ ምድር። ወይእዜኒ አኮ ድልወት ለነ ንክሥት አፉነ። ኀፍረት ወዝንጓጔ ኮኖሙ ለአግብርቲከ ለእለ ይፈርሁከ። ኢትመጥወነ ለግሙራ በእንተ ስምከ። ኢትሚጥ ኪዳነከ ወኢታርሕቅ ምሕረተከ እምኔነ። በእንተ አብርሃም ፍቁርከ ወበእንተ ይስሐቅ ቍልዔከ ወበእንተ እስራኤል ቅዱስከ። እለ ተናገርኮሙ ወትቤሎሙ ከመ ታብዝኅ ዘርኦሙ ከመ ኮከበ ሰማይ ወከመ ኆጻ ዘድንጋገ ባሕር። እስመ ውኁዳን እሙንቱ እምኵሉ አሕዛብ ወኮነ ኅሱራነ በኵሉ ምድር ዮም በእንተ ኃጢአትነ። አልቦ በዝ መዋዕል መልአክ ኢነቢይ ወኢንጉሥ ኢቍርባን ወኢመሥዋዕት ወኢኀበ እለ ያጸነሕሑ ዕጣነ ወኢብሔር ኀበ እለ ይፈርዩ በቅድሜከ ይርከቡ ሣህለከ። ዘእንበለ በነፍስ የዋህ ወበመንፈስ ትሑት ተወከፍ ለነ ከመ ዘመሥዋዕተ ሐራጊት ወአልህምት ወከመ ዘአዕዋፍ አባግዕ ሥቡሓን ከማሁ ይኩን መሥዋዕትነ በቅድሜከ ዮም ወፍጹመ ይኩን በኀቤከ። ከመ ኢይትኀፈሩ ኵሎሙ እለ ይትዌከሉከ። ወይእዜኒ ንተልወከ በኵሉ ልብነ ወንፈርሀከ ወነኀሥሥ ገጸከ። ዳእሙ ኢታስተኀፍረነ ወግበር ምስሌነ በከመ ተመይጦትከ ወበከመ ብዝኀ ምሕረትከ። አድኅነነ በተአምሪከ። ሀብ ስብሐተ ለስምከ እግዚኦ። ይትኀፈሩ ኵሎሙ እለ አርአይዎሙ ሥቃየ ለአግብርቲከ። ይትኀፈሩ በኵሉ ትዕግልቶሙ ወይትቀጥቀጥ ኃይሎሙ። ይትኀፈሩ በኵሉ ትዕግልቶሙ ወይትቀጥቀጥ ኃይሎሙ። ወያእምሩ ከመ አንተ እግዚአብሔር አምላክ ባሕቲትከ ስቡሕ በኵሉ ምድር ወበኵሉ ዓለም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ነቢያት 9 ወይም ጸሎተ ሠለስቱ ደቂቅ። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ወይትባረክ ስመ ስብሐቲሁ ቅዱስ ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ በኵሉ ዓለም። ቡሩክ አንተ በጽርሐ ቅድሳተ ስብሐቲከ ስቡሕኒ አንተ ወእኩት አንተ ለዓለም። ቡሩክ አንተ ዘትሬኢ ቀላያተ ነቢረከ ላዕለ ኪሩቤል። ስቡሕኒ አንተ ወልዑል አንተ ለዓለም። ቡሩክ አንተ በዲበ መንበረ መንግሥትከ። ስቡሕኒ አንተ ወቡሩክ አንተ ለዓለም። ቡሩክ አንተ በመልዕልተ ሰማያት። ስቡሕኒ አንተ ወክቡር አንተ ለዓለም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ነቢያት 10 ወይም የአናንያና የአዛርያ የሚሳኤል ጸሎት። ይባርክዎ ኵሉ ግብረ እግዚእ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ሰማያት ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ መላእክተ እግዚእ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ኵሉ ማያት ዘመልዕልተ ሰማያት ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ኵሉ ኃይለ እግዚእ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ፀሐይ ወወርኅ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ከዋክብተ ሰማይ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ጠል ወዝናም ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ኵሉ መንፈስ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ እሳት ወላህብ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ሌሊት ወመዓልት ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ጠል ወአውል ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ቍር ወአስሐትያ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ በርህ ወጽልመት ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ደደክ ወመርቄ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ በረድ ወጊሜ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ መብረቅ ወደመና ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ትባርኮ ምድር ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ አድባር ወአውግር ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ኵሉ ዘይበቍል ውስተ ምድር ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ቀላያት ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ባሕር ወአፍላግ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ዐንበር ወኵሉ ዘይትሐወስ ውስተ ማይ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ኵሉ አዕዋፈ ሰማይ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ኵሉ አራዊት ወእንስሳ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ደቂቀ እጓለ እመሕያው ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ እስራኤል ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ካህናተ እግዚእ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ አግብርተ እግዚእ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ መንፈስ ወነፍሰ ጻድቃን ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ ጻድቃን ወትሑታነ ልብ ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ይባርክዎ አናንያ ወአዛርያ ወሚሳኤል ለእግዚአብሔር ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ንባርኮ ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ ለዓለም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ነቢያት 11 ወይም ጸሎተ ዕንባቆም ነቢይ። እግዚኦ ሰማዕኩ ድምፀከ ወፈራህኩ፣ ርኢኩ ግብረከ ወአንከርኩ፣ በማእከለ ክልኤ እንስሳ ርኢኩከ፣ እምከመ ይቀርብ ዓመቲሁ አአምረከ፣ ወእምከመ ይበጽሕ ጊዜሁ እሌብወከ። ሶበሂ ትትሀወክ ነፍስየ እመንሱት በምሕረትከ ተዘከረኒ። እግዚአብሔርሰ እምቴማን ይመጽእ ወቅዱስኒ እምደብረ ፋራን ወእምአህጉረ ይሁዳ። ከደነ ሰማያተ ሥኑ ወመልአ ምድረ ስብሐቲሁ። ወጸዳሉኒ ከመ ብርሃን ውእቱ አቅርንት ውስተ እደዊሁ። ወረሰየ ፍቁረ በጽንዐ ኃይሉ። ወየሐውር ቃል ቅድመ ገጹ ወይወፅእ ውስተ ገዳም እምድኅረ እገሪሁ። ወሶበሂ ይቀውም ታድለቀልቅ ምድር ወአመሂ ነጸረ ይትመሰዉ አሕዛብ ወይትቀጠቀጡ አድባር እምኃይሉ ወይትመሰዉ አውግር ዘእምዓለም። ወፍኖቶሂ ዘእምዓለም ርኢኩ። አዕጻዳተ ኢትዮጵያ ይደነግጻ አዕጻዳቲሆሙ ለብሔረ ምድያም። በላዕለ አፍላግሰ ኢትትመዓዕ እግዚኦ። ወኢይኩን መዓትከ በላዕለ አፍላግ ወኢመቅሠፍትከ ዲበ ባሕር። እስመ ተጽዕንከ ዲበ አፍራሲከ አፍራሲከኒ ሕይወት ውእቱ። ወተርከ ወሰቀ ቀስተከ ዲበ አብትር ይቤ እግዚአብሔር። ፈለግሰ ይሠጥቃ ለምድር። ይሬእዩከ ወይጼዐሩ አሕዛብ ወይዜከሩ ማየ በውስተ ፍኖት። ወወሀበት ቀላይ ቃላ ወአልዐለት ግርማሃ። ተንሥኡ ፀሐይ ወወርኅ ወቆሙ በሥርዓትከ። በብርሃነ ማዕበልከ የሐውሩ ወበጸዳለ መብረቅ ወልታከ። በመዓትከ ውኅደት ምድር ወታጸድፎሙ ለአሕዛብ በመዓትከ። ወወፃእከ ለአድኅኖ ሕዝብከ ከመ ታድኅኖ ለመሲሕከ። ወወደይከ ውስተ አርእስቲሆሙ ለኃጥኣን ሞተ ወአንሣእከ ማእሰረ ውስተ ክሳውዲሆሙ ለዝሉፉ። ወመተርከ አርእስተ ኃያላን በድንጋጼ ይትሀወኩ ባቲ ወይከሥቱ አፉሆሙ ከመ ዘይበልዕ ነዳይ በጽሚት። አኬድከ ውስተ ባሕር አፍራሲከ እንዘ የሐምጉ ማያተ ብዙኀ። አስተሐየጽኩ ወደንገጸኒ ልብየ እምቃለ ጸሎተ ከናፍርየ። ወቦአ ረዓድ ውስተ አዕጽምትየ ወተሐምገ ኩሉ ፈቃድየ በመትሕቴየ። ወአዐርፍ በዕለተ ምንዳቤየ ለዐሪግ ውስተ ሕዝበ ፍልስጥኤም። እስመ በለስኒ ኢትፈሪ ወኢይከውን ፍሬ ውስተ ዐጸደ ወይን። ትሔሱ ግብራ ዘይት ወምድርኒ ኢትገብር ሲሲተ። ተሀጕሉ አባግዕ እመብልዕ ወአልህምትኒ ኢይትረከቡ በውስተ ጎል። አንሰ እትፌሣሕ በእግዚአብሔር ወእትሐሠይ በአምላኪየ ወመድኃኒየ። እግዚአብሔር አምላኪየ ወኃይልየ ወመድኃኒየም ይላል። ዘይሠርዖን ለእገርየ ወለፍጻሜየ ወዲበ ልዑላት ያጼዕነኒ ከመ እማእ በመኃልይሁ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ነቢያት 12 ወይም ጸሎተ ኢሳይያስ ነቢይ። በሌሊት ትገይሥ መንፈስየ ኀቤከ እግዚኦ አምላኪየ፣ እስመ ብርሃን ትእዛዝከ በዲበ ምድር። ተመሀሩ ገቢረ ጽድቅ እለ ትነብሩ ውስተ ዓለም፣ እስመ ኀልቀ ኃጥእ ዘኢይትሜሀር ገቢረ ጽድቅ በዲበ ምድር ወኢይገብር ሠናየ። ያአትትዎ ለኃጥእ ከመ ኢይርአይ ስብሐተ እግዚአብሔር። እግዚኦ ልዑለ መዝራዕተከ ኢያእመሩ። እምከመሰ አእመሩ ይትኀፈሩ። ቅንዓት አኀዞሙ ለሕዝብ አብዳን ወይእዜኒ እሳት ትበልዖሙ ለጸር። እግዚኦ አምላክነ ሰላመ ሀበነ። እስመ ኩሎ ወሀብከነ። እግዚኦ አምላክነ አጥርየነ። እግዚኦ ዘእንበሌከ ባዕደ ኢነአምር። ወስመ ዚአከ ንጼውዕ። ሙታንሰ ኢይሬእይዋ ለሕይወት ወዐቀብተ ሥራይኒ ኢያነሥኡ። በእንተዝ አምጻእኮሙ ወአጥፋእኮሙ። ነቢያት 14 ወይም ጸሎተ ዘካርያስ ካህን አቡሁ ለዮሐንስ መጥምቅ። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ እስራኤል ዘተሣሀለነ ወገብረ መድኃኒተ ለሕዝበ ዚአሁ፣ አንሥአ ለነ ቀርነ መድኃኒትነ እምቤተ ዳዊት ገብሩ፣ በከመ ነበበ በአፈ ነቢያቲሁ ቅዱሳን እለ እምዓለም፣ ከመ ያድኅነነ እምእደ ፀርነ ወእምእደ ኩሎሙ እለ ይጸልኡነ፣ ከመ ይግበር ሣህሎ ምስለ አበዊነ፣ ወከመ ይዘከር ኪዳኖ ቅዱሰ፣ ወከመ ይዘከር ኪዳኖ ቅዱሰም ይላል። መሐላሁ ዘመሐለ ለአብርሃም አቡነ፣ ከመ የሀበነ በዘኢንፈርህ እምእደ ፀርነ፣ ያድኅነነ ናምልኮ በጽድቅ ወበርትዕ በቅድሜሁ ወበኩሉ መዋዕሊነ። ወአንተኒ ሕፃን ነቢየ ልዑል ትሰመይ፣ እስመ ተሐውር ቅድመ እግዚአብሔር ከመ ትጺሕ ፍኖቶ፣ ከመ ተሀቦሙ ለአሕዛብ ያእምሩ መድኃኒቶሙ፣ በዘይትኀደግ ሎሙ ኃጢአቶሙ፣ በሣህሉ ወበምሕረቱ ለአምላክነ፣ ለዘሐወጸነ እምአርያም ወሠረቀ ከመ ያርእዮሙ ብርሃኖ ለእለ ይነብሩ ውስተ ጽልመት ወጽላሎተ ሞት፣ ከመ ያርትዕ እገሪነ ውስተ ፍኖተ ሰላም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ነቢያት 15 ወይም ጸሎተ ስምዖን ነቢይ። ይእዜ ትስዕሮ ለገብርከ፣ ይእዜ ሰዐሮ ለገብርከ ይላል። በሰላም እግዚኦ በከመ አዘዝከ፣ እስመ ርእያ አዕይንትየ አድኅኖተከ፣ ዘአስተዳሎከ ቅድመ ኩሉ ሕዝብከ፣ ከመ ትክሥት ብርሃነ ለአሕዛብ ወክብረ ለሕዝብከ እስራኤል። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። አነሳስቶ ያስጀመረኝ አስጀምሮ ያስፈጸመኝ አምላኬ እግዚአብሔርን አመሰግነዋለሁ። ማሳሰቢያ፣ ሂ እና ኒ ሰ የመሰለ ትርአስ በሚያጋጥመው ጊዜ በተነሽ ላይ አዕይንትየሂ፣ አዕይንትየኒ፣ አዕይንትየሰ፣ በሰያፍ ላይም ጳውሎስሰ፣ ጳውሎስሂ፣ ጳውሎስኒ፣ በተጣይ ማርያምኒ፣ ማርያምሂ፣ ማርያምሰ፣ በወዳቂ ደግሞ ይእዜሂ፣ ይእዜኒ እያሉ የሚያነቡ ስላሉ ብዙ ክርክር የሚያመጣ አይደለም። ያው ከአባቶች የተለመደ ነው። ነገር ግን አብዛኛው ሊቃውንቱ የሚስማሙበት በተለይ የቅኔ መምህራን የሚሉት በዚህ እኔ ባነበብኩት መልኩ ነው። የሆነ ሆኖ ግን ጠብ እንዳይፈጥር ያው ተስማምቶ መሄድ ያስፈልጋል። ተዋሕዶ።